Józef Miller ze Skrzeszewa i Babiego Dołu. Nie pòznôł swòjégò brata. Józef Miller urodził się w Skrzeszewie Piaskach 11 sierpnia 1926 roku w rodzinie Heleny i Wojciecha. Miał sześcioro rodzeństwa. Ożenił się w 1950 roku z Anną Langą z Borcza, z którą miał troje dzieci. Dwóch synów już nie żyje. Był przymusowo wcielony do Wehrmachtu, a później zesłany na Sybir. Zmarł 19 września 2012 roku, pochowany w Kiełpinie. Trzej bracia Anny również byli na wojnie. Jan pozostał w Norwegii, Leon zginął na froncie, a Franciszek wrócił z wojny i zginął nieopodal domu od miny. Józef Miller. 1 wrzesnia më spelë na górze w chléwie, pòd dakã, w słomie. Ò 4:30 strzałë bëłë czëc. Bò tu je zarô 15 kilométrów grańca Pòlsczi z Wòlnym Miastã Gduńska. Lëdze leno jamrowelë: „Jene, co terô, nen Hitler wszëtczich pòwiesy”. Jô widzôł, taczé starszé białczi w dłudżich sëkniach prowadzëłë kòzã. Szłë pòd Kartuzë, ale przëszłë do Babiégò Dołu do Redëni. Terô béł las i co dali? Òstawilë kòzë, òne chòdzëłë na wòlnoscë, òni ùcékelë dali, bò Miemc tu mòrdowôł. Chcelë do Kartuz, a dali do Warszawë, a òd Warszawë jich Miemc doch bómbòwôł. Òd Warszawë ùcékelë tu, a Kaszëbi stąd chcelë do Warszawë. Dzecë sã rodzëłë w pierznach. Jachałë wòzë, jedne bez kòła, jedne bez bùsë, le jachałë. To bëłë cëda w ti wòjnie. Jô béł zacygniãti do niemiecczégò wòjska w 44 rokù. Nôpierwi nas wzãlë do Ausbildung na cwiczenia, a tej na front. Wzãlë nas do Sopòtë. Tam më bëlë ladowóny. Jô mùszôł jic na Rëska, na òkrãt do Ridżi. Przëjachelë më do Ridżi. Jô le miôł 18 lat, jak bële òd mëmczi òdsadzony. Tam wiôldżi òkrãt do Americzi chòdzył. Nie chcelë wlażac ani wëlażac. Òni mielë fùl pindlów, tam bëło nôrodë a nôrodë. Më tam łazëlë dërch wkół i wkół. Jedną razą w rowë nas wzãlë. Tej béł ju pazdzérznik. Zaczął deszcz padac, a taczé ùrzmë zbòżégò bëło jak żukòwsczi kòscół je, plandekama òkrëté. Rusce rozscelëlë plandeczi, kòniama wjachelë, aùtoł wjachôł i wòzëlë òd mòrza. Më przëszlë do niewòlë. Tej mie wzãlë do Berlina, jaż na Nowòsybirsk. Më na Gwiôzdkã ju bëlë na Sybirze. Mùszôł robic i słëchac. Człowiek miôł dërch strach. Më bëlë w lagrze. Tam le dostôł w remiona, jak të nie słëchôł. Trzë razë dzénnie jesc, a dwa razë do wszalni, do łazni. Tak jak òni gôdelë, tak bëło. Le głód, głód mãcził. Më dostelë szprëcã, zastrzik, tu w tił. Jak brót chleba, tak to spùchło. Ale to doch pòmògło. Më nie òdkracowelë, le dojachelë. Mróz do 40 gradów dochòdzył. Wagónë bëłë tak zamarzłé. Jeden kòle drëdżégò leżôł na pòdłodze. Tej më ni mòglë chòdzëc, jô téż ni mógł. Më sã wzãlë pòd pôchã i sã szëdrowelë, co të przëszedł do se. Jô wiãcy nie ùsnął 3 dni, żebë jô sã dôł na pòdłogã. Na tim Sybirze jedną razą: „Wychadi, wychadi”. Jesmë na placu. Sniegù 2 métrë, a mróz le. A òni nas w bùnker wnëkelë, taczi 100-métrowi bùnker, zemią òbrzucony. Tam przed wòjną miało wòjskò służëc w nim. I tej më szlë. Reno zupã i wieczór zupã dało. Cepłą wòdã to i Rusk zrobił, co ni mùszôł zëmny pic. Jô przëszedł w pierszé swiãto. Tam jô na fabrice robił. Òni tam do katiuszów amùnicjã robilë. I czej të normã wërobił, tej të dostôł pół jaja. To bëło na taczi tôflë wëwieszoné w ti zalë. Abò pół talérza zupë wiãcy. No i ten nôród, të wiész, baro pòsłëszny. Za jedzenié tam bë sã bëlë zabilë. Nôgòrszé bëło na te robòtë chòdzëc. Më chòdzëlë 4 kilométrë. Tam bëła takô góra, tam szedł cuch. Ti Rusce wëszlë na górã i strzélelë. A chto sã zwrócył, ten sã i nie pòdniósł. Tëch lëdzy, czej nas tak szło 200 na miesąc, to òstało 20, 30, a ta reszta bëła wszëtka kaput. Tam bëlë lëdze z Gdini, ze Gduńska, z Francji, rozmajité nôrodë, Czechòwie, Wãgrowie. Më bëlë òd marca i to tak bëło czëc, żebë ju pùscëlë dodóm, ale Ruskòwi doch ni mógł wierzëc. Nôprzód szlë Francuzë, tej szlë Madżarowie, tej szlë Włochòwie, a na òstatkù Pòlôcë. Tak że jô béł na séwną 45 rokù doma. Jan Miller, brat Józefa. Tedë, czej òn przëszedł, tej ma tu mielë z Ruskama do czënieniô. Jô zdrzôł, chtos jidze. Pewno przëszedł cos wząc. Jô tak na niegò patrzôł i gôdôł: „To je jeden òd nich”. Tej jô tu wëlôzł, a òn òd stodołë szedł w las i jô za nim, żebë sã spëtac, co òn chce. Wząc tã krowã, abò co tam. Tej, czej jô przëszedł tam blëżi, tej òn sã za chójczi schòwôł. Tam bëłë drzewa wiôldżé, òn za te drzewa i wëzérôł. Jô patrzã na niegò, a òn na mie. Òbleczenié rusczé, mańtel téż, czôpka. Jak jô gò miôł pòznac?